Selamat siang. Oh, jangan lupa ya, sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa kalian subscribe. Jangan lupa di-subscribe ya, guys. Jangan lupa di-subscribe. Subscribe kami tu seketek barunyo. Jan lupo di-subscribe ya, biar kami samangaik mambuek video taruih lah. Lah. Om Suhu! Om Suhu nih, bos, senggol dong! Om Suhu nih, bos, senggol dong! Senggol dong! Om Suhu nih, bos, senggol dong! Si paling suhu nih, bos, senggol dong! Like, like, jangan lupa like ya! Oh my God, Suhu! Bagi dunsanak yang manonton video ko, ha, tolong bantu untuk subscribe dih, like, dan share ka kawan-kawan media, agar lebih semangat lo ambek konten untuk menghibur sanak. Ah, mantap kan? Om Suhu ni, bos, senggol dong. Oke, sanak, sia nonton tabuik kapatang, sanak? Sadang di parjalanan basobok lah cewek-cewek kamek di situ, sanak. Wak goda, wak rayu, Om Suhu ni, bos, senggol dong, celaka. Wah, kamek bana, wak pacik tangannyo lamun-lamun, tapi lupo mintak WA-nyo. Kebetulan wak sasek malatakan oto, sanak, wak malatakan oto di Pantai Cermin. Hanyo acaranyo Pantai Gandoriah, halah majik-majik kayu wak, sanak. Sanak, ah, lawas dah tu ah. Barang setengah kilo lah. Setengah kilo lah. Semangat kan tu. Akhirnya, setelah menempuh perjalanan 2 kilo, 1 kilo, akhirnyo tibo di Pantai Gandoriah, sanak, ndeh, taubek di dari sanak, mancaliak cewek-cewek, eh, cewek-cewek, mancaliak tabuik yang barak ka pantai tu, makasih, wak. Ah, hai, iyo. Jadi, di sanak tu, tabuik sadang dihoyak, ah. Dihoyak-hoyak ka pantai tu, sanak, ah. Ha, tu, ah. Aduh, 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 ternyata banyak jugo urang Pariaman nan respect samo konten-konten wak, sanak, banyak juo yang suko samo wak, sanak, ndeh. Ndak nyangko ado sanak urang Pariaman ko, ado nan mintak foto, ado nan mamaluak awak, ndeh, baa kok ndak cewek se nan mamaluak awak gitu. Ado nan basalam gitu. Iko Om Suhu yo, Om Suhu yo, senggol dong, sadang jalan, Om Suhu, senggol dong, Om Suhu, senggol dong. Tapi disenggolnyo Om Suhu beko, ah, ndak pulang ni ka Pariaman, ka Bukittinggi lai, tingga di Pariaman lai gitu. Tambah lo dedek-dedek gemes ko sato lo, jaleh awak lapa ka padusi, ndeh, dedek, dedek. Jankan minta foto, dedek, jadi suami dedek se siap Om mah, ndeh. Om Suhu ni, bos, senggol dong. Ui, setelah awak berfoto-foto ria bersama sanak-sanak wak yang ado di Pariaman, sanak, akhirnya datang juga sunset, sanak. Akhirnyo bisa juo mancaliak sunset di Pariaman, sanak. Untuak sanak-sanak yang ndak pai, rugi, ndak bisa mancaliak cewek rancak, eh, tabuik sasek. Anu, hari alah malam, sanak, akhirnyo wak siap-siap ka pulang, ah, foto jo pak polisi ko tu, ah, baru siap tu pulang, lah nak cau ka Bukittinggi. Makasih untuak Pariaman. Pariaman ko kotanyo bersih, ah, urangnyo ramah-ramah, padiah, sanak, Om Suhu ni, bos, senggol dong. Oke, sanak, Om Suhu ni, bos, senggol dong. Ko acara rakik, awak singgah tapi jalan tadi, sanak. Taliak, tanyo kakak. Kak, Kak, tanyo ciek, Kak, ko acara apo, Kak? Acara rakik. Acara rakik, asa singgah di rayo. Woi, ko malah kurang. Kak, Kak, ini, Kak, belum, Kak? Ini mantap lo, sanak. Oke, sanak. Sia nan ado caliak festival rakik hias tadi malam, sanak? Lokasinyo di Maninjau. Sia nan caliak, sanak, angkek tangan, komentar. Haha, ye. Sanak lai tahu rakik? Ah, rakik tu mah, sanak, adalah sebuah kendaraan apung yang terbuat dari bambu, sanak. Ah, dihias lah, sanak, sedemikian rupa seperti bangunan tradisional Minangkabau dan musajik, sanak. Tanyo-tanyo ka warga situ, sanak, kironyo festival rakik di Nagari Maninjau ko lah dimulai sejak puluhan tahun yang lalu, sanak. Kegiatan iko digelar untuk menyambut hari rayo, sanak, onde mande. Hah? Nak ma dah? Bagaimana caranya, dah? Yang bikin candunyo mah, sanak, rakik ko dihiasi dengan lampu, sanak, dan obor-obor sakaliliangnyo. Ha, sejumlah pemudanyo tampak lo mamainkan tambua jo tansa, sanak, deh, labiah meriah kagiatannyo, sanak. Ditambah lo pemudanyo di ateh tu, sanak, di ateh rakik tu, manembakan badia-badia batuang nan kalua, tuntang, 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 jo maracun kan. Ondeh, mantuak parang konyo rakik ko, sanak, ah. Ndak rakik se nan rancak, sanak. Cewek-cewek di Maninjau tu rancak-rancak lo, sanak. Ndak Om Suhu kalau ndak mintak toiletnyo ro, sanak. Cau. Kamek ko nak ba kakak tadi, uni nan muko ko. Ha, iyo nak pura-pura mintak video se, ah, beko kirim kontak. Kak. Kak. Rancak video, Kak? Iyo, Bang. Iyo, rancak, Bang. Wih, rancak, eh, lai. Rancak, Kak? Iyo. Buliah apo, Kak? Kirim, Kak? Buliah, Bang. Kamera awak ko kabua, api-api apo, weh, api-api kantau, weh, kamera awak. Oke, ya Allah, manisnya, Kak, weh. AirDrop bisa. AirDrop, Kak? Iyo. Kalau WA buliah, Kak? Kirim ka WA awak se gitu. Buliah, Kak? Catat nomor awak, Kak. Oke. 8. 08. Kak, cubo pen, Kak. Lah, Bang. Oh, iyo, awak nak kenalan lah, Kak. Wak Vicky, Kak. Alun nan, Kak, eh. Lah punyo cowok, Kak? Urang Maninjau, Kak, yo. Sampai jam, jo sia, Kak, pulang? Jam 5. Jam 5. Jawab tu lah, nak. Makasih yo, Kak, videonyo, Kak. Iyo, Bang. Pamit, Kak. Iyo. Oke, sanak, Om Suhu ni, bos, senggol dong. Info-info, sanak, apo acara di kampuang, sanak, ari rayo ko, sanak, bia wak ka situ, sanak. Orgen pemuda, orgen pemuda, sanak, info, sanak. Jan lupo like.